ተፋሲል ዶ ንትዓዴ። ወራታት ምስኩናም ሐርብ ላተን አንሳት ኤርትርያ እንደ ቀያምካ ለልትዳቀቦ እቡ አግቡይ እግል ልትባሰር ለሰዴ ማሕበር ጎማት ምን ዮም 31 ኦክቶበር እስክ 1 ኖቨምበር ዲብ ቃዐት ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤርትርያ ገብአ። ዲብ መክሰቲላ ምን ኩሉ አቃሊም ለአመጽአየ አንሳት ምስኩናት ለሻረካየ ዲቡ ማሕበር ጎማት፣ ርኢስ ማሕበር ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ አሰይድ ገብረ ብርሃን እያሱ፣ ሀዳፍላ እባ ዲብ ጀርመን ለሀላየ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ለትመዋላ ማሕበር ጎማት፣ ሓለት ወመናበረት ምስኩናም ሐርብ ላተን አንሳት እግል አስነዮት ገብእ ለሀላ ጅህድ እንደ አመርካ፣ እግል ሰደይተን እግል ልግባእ እብ ሰባትላ ቡቱ እግል ልትሀደግ ክምሰልቱ ወደሐ። ዲብ ዐድነ፣ ዲብ ምስኩናም ለዐለ ኢራቴ አፍካር ዲብ ለህስስ ገይስ ክም ሀለ ለሐበረ ሰይድ ገብረ ብርሃን፣ ሕኩመት ወሸዐብ እግል ምስኩናም ወድዎ ለሀለው ሰደይት ምስኩናም ዲብ ለትፈናተ አሽቃል እንደ ትፈረረው፣ ርሖም እግል ለቅደሮ ዶር ዐቢ ቀድም ክም ህሌት አፍሀመ። ዲብ መሕበር ምስኩናም ሐርብ ኤርትርያ መስኡለት መታብዐት ቅድየት አንሳት ምሕር በይት አበባ ተከ እብ ጀህታ፣ ዲብ 32 ምዴርያት አፈርዐት ወ77 መጃምዕ ምነ ለትከምከመየ አንሳት ምስኩናት፣ ለ670 መአሰሳት አፍራም፣ ጣሑናት፣ ንዋይ፣ መቶራት፣ ማይ፣ ደካኪን ወብዕድ አትሐደሮት እንደ ገብአ እግለን፣ አመት መናበረተን ወድያ ክምሰል ሀለያ እንደ ወደሐት፣ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲበ ሀለያ ዲበ አካን ዲብ ገይስ መታብዐት ክምሰል ወደ እግለን ሐበረት። ወከይ ናይላ ምሕርበት አንሳት እብ ሸዐብ ወሕኩመት እተ ክምሰሉመ መሕበር ለትገብእ እግለን ሰደይት እብ ጀህተን ለወድያሁ ጅህድ፣ ለአሳድፈን ተሐድያት ሐል እግል ልርከብ ለወድያሁ ሸቀል እባ ከስስ ተቅሪር ሐቆላ ቀደመያ፣ እብ መሽተርከት እንዴ ተሀደገቱ እግል ዝያድ ፍግሪት ለሰደ አፍካር ወሰከቱ። ዲብ ደንጎባ እስክ እሊ በክት እሊ ለኢረክበያ አንሳት ምስኩናን ሰበት ሀለያ፣ መሕበር ጎማት ብዕድ እንዴ ገብአ ተጃርብ እግል ልክሰባ ምነ ቀድረ እርድየት እግል ትጥፋሕ መትፋቀዲ ቀደመ። ዲብ ለትፈናተ እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት አስማጥ እንደ ትፈንጠራ ነብር ለዐለ ሸዐብ ዲብ አካን ምግበይት ሐቆላት ከምከመ፣ መትነፋዐ ክደማት እጅትማዕየት እግል ልግባእ ሰበት ቀድራ ዲብ መናበረቱ ተቅይር ክምሰል አምጽአ፣ ምስል ሓክም አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ገርጊስ ግርማ ዲባ ገብአ ልቃእ ሸረሐ። አሰይድ ገርጊስ ዲባ አስመዐ ከሊመት፣ ሕኩመት መናበረት መዋጥኒን እግል ተአስኔ ወደሐኖም እግል ተአድምን አውለውየት እንደ ሀበቶ ትከድም እቱ ክም ህሌት፣ ሸዐብ ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ውሕደቶም እንደ አዳቀበው፣ ልሰርገ ለሀላ በርናምጃት እግል ልትዐወት ዶሮም እግል ልቀድሞ አትፋቀዳ። መትከምካም አሳስ ዐቦት ክምሰልቱ ለአሸረ ሙዲር ምዴርየት አስማጥ አሰይድ አቡበከር መሐመድ ጀምዕ እብ ጀህቱ፣ መትከምካም ደገጊት እባ ደረሰት ወለትነዘመት ገበይ ልሰርገል ክምሰል ዐላ፣ ወእባ ፋይሐት ገበይ እግል አተላሌ ክምሰልቱ እንደ አሸራ፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ሻካ ወግሬት፣ አሮታ ወኢራ ተቅይር አሳሲ እግል ልምጻእ ጅህድ እግል ልግባእ በርናምጅ ክም ሀላ ወደሐ። ቀደም መትከምካም እብ ኢረኪብ ክደማት እጅትማዕየት፣ እብ ፍንቲት ክደማት ዓፍየት ልጀረሶ ክም ዐለው እንደ ሐበረው ለአስካን፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ላኪን ክደማት ዓፍየት፣ ተዕሊም ወማይ ረክቦ ክም ሀለው ሐበረው። መሽተርከት ደንጎባ፣ እግል ዝያድ ዐቦት ካጥ መዋሰላት ሐልሐል አስማጥ ሐል እግል ልግበእ እግሉ፣ ሸቄት ከዛናት ወአሽራም እህትማም እግል ልትሀየቦ፣ እምቡት ለሀላ ብናእ መዳርስ እግል ልትመም ለልብል ወብዕድ አእራእ ቀደመው። እት ለትፈናተ እዳራት ምዴርየት ዐረዘ ለልትረከብ አሳር ዓዳት ወብዕድ አህምየት ስያሐት ለቡ አርዛቅ እብ ኪደት አዳም ወንዋይ ከርብ ሰበት ሀላ፣ ለትከስሳ ጀህት መትሐሰር እግል ቲደ እግሉ ለስካን ላከው። ትዳራት ደዋይሕ ዐደ ቆምሾ ወዐሰመረ ሸክል ፍንቱይ ለቡ ለትፈናተ ወራታት ከላት ክምሰሉመ፣ አዳም ነብርቱ ለዐለ አግባብ ወናይ በዲር አሳር ክምሰል ረከበ ለሐበረ ሰይድ ክፍለ ምክኤል፣ ገሌ ክፈ ናይ እሊ አሳር እሊ ዳቅም ሐሬ ለገብአ መህረጃን ሰነት 2013 እግል ዔፌ እንደ ትቀደመ፣ እብ መሽተርከት መትዐጃብ ለረክበ ክምሰልቱ ወደሐ። መምህር ቴድሮስ ገብረ ኪዳን እብ ተረቱ፣ እተ ድዋራት እንደ አቡኔ ባይታ ጎቦ ለትበህላ ድዋራት ዐረዘ፣ ለትፈናተ አሳር ክምሰሉመ ዐጭምት አዳም ወናይ በዲር አላት ቤት ክምሰል ሀላት ለሐብር፣ ለትከስሳ ጀህት ሕፍዝ እግል ቲደ እግሉ ወትትሐሰር እቡ አትፋቀደ። ወኪል ውዛረት ስያሐት እት ምዴርየት ዐረዘ አሰይድ መጎስ አርአያ ሄኒ፣ እተ ምዴርየት እት ከርሶም አርዛቅ አሳር ለከምክም እት ክል ሐወልየት ለገብእ እቱ ክደማት ክምሰል ደብሬ መንቀርዮስ፣ አይ ጤሴ ወደብረ አቡነ እንድርያስ ገደም እንዳ ምክኤል ዝባን ደብሪ ወብዕድ ክም ሀላት ለሐብር፣ ሸዐብ አህምየቶም እንደ ፋማ ሰኒ እግል ልሕፈዝ እቶም ወለተሓፈዝ እቶም ወሳ። ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት ምዴርየት ሰንዐፈ እተ ሐልፈየ ሴዕ ወርሕ እብ ሐድ 6 ሚልዮን ናቅፋ እግል ዓኢለት ሸሃዳ ወጉድዓም ለትፈናተ ሰደይት ክምሰል ወዳ መስኡላት ለፈሬዕ አሰይዳ መሰረት ኪዳነ ሐበረት። መዋጥኒን ጉድዓም መናበረቶም ለሰይሮ ቡቴ እልል እግል ለትፋሕ አሳስያይ ሀደፍ ደማነት እጅትማዕየት ክምሰልቱ ለሐበረት አሰይዳ መሰረት፣ ዝያድ 5 ሚልዮን ሰደይት እግል ዓኢለት ሹሀዳ ክምሰልሁመ ክምስል እሊ ለመስል ሰደይት ክምሰል ተሄበት ወደሐት። እምብል እሊ፣ እግል 14 የተይም ለረአየ ዓኢላት እግል ክል ምነን እብ 10,000 ናቅፈ እብ ንዋይ ክምሰል ሐድረያ እግል ሐሰዐ የተይም እጀኒት ሄኒ፣ አላት ተድሪስ፣ ርሱም ድራሰት ወቪዛ ሰደይት ክምሰል ተሄበት አፍሀመት። ምን መትነፋዕት አሰይዳ ለምለም ተክለዝጊ ወአሰይዳ ሕሪቲ ገብረ ብርሃን እተ ሀበያ ሐብሬ፣ እብ ሕኩመት ወሸዐብ ገብእ እግሎም ለህሌት ሰደይት መናበረት ጣፍሓት እግል ልሰይሮ ክምስል አተቅደረዮም እሸርሖ። እሊ ህኒ ተአምርተ ናይላ ትረአ ሹሀዳ ለህሌት ሕሽመት ወመትሐሳር ለልርኤ ክምሰልቱ ሸርሐያ። ዲበ አስመረ ዳዋይሕ ማይ ተመናይ ለሀላ እንደ ካርባ ማይ ዲብ ከደን ለከኤ ለጸንሐ ቦጣት ለመልእ ምኑ መርከዝ እንደ ሰና ክድመት ሰኔት እግል ለሀብ አንበታ። ስካን ዲብ ሀበ ረአይ፣ እዳረት አቅሊም ምግብላ መርከዝ እግል ስኔ ብዔማት አክባር ለትቀደመ ረአይ በሊስ ሻፍግ ምን ረክባ ሐብዴሆም እንደ ቀደመው፣ ዲበ ረህዮት መሻክል ብዕድማ ክና ለትመስል ምስዳር እግል ትስኔ ወእግል ትትነሰእ አትፋቀደው። ለትነሰአት ምስዳር ዲብ ተድቢር ማይ ዶር ክምሰልባ ለሐበራ ወኪል ቦጣት ውዛረት ድፋዕ ሰይድ እዮብ አብርሃ፣ ቅስም ማይ እብ ስካን ለትቀደመ ረአይ ወአትዐገቦት ሌጠ ሕኔት ልታኬ መትዓበቱ እግል ልዚድ እንደ አትፋቀዳ፣ ዲብ አጥፍሖትላ ድዋር ምስዳር እግል ትትነሰእ ፋና። እበ ነሰአት ምስዳር አስነዮት ግምሽ በደል ዐለ ማይ ዲብ መዐላ እግል ልውዓል ክምሰል ቀድረ ለሐበረው መስኡለት ክደማት እጅትማዕየት ምዴርየት ማይ ተመናይ ሰይድ አጸግሬዳ ተወልዴ ወወከይል ምዴርየት አርበዕተ አስመረ ወአበሻውል ሸባባት ዮናስ ፍሰሐ ወዝያይት ገብሩ ተርፍ ላለ መካሪት ምድር ናይለ ባካት ክምሰልቱ ወአሳናይ እግል ልግባእ እግሉ ወሰው። መትነፋዕትለ መርከዝ እብ ሰበብ ከሪብ ናይለ ካት ግምሽ በደል ዐለ ማይ፣ ዲብ ክደማት ማይ ወመሻክል ሰብብ ክም ጸንሐ ለትከስሰ ጀህት መታብዐት ወመራቀበት እግል ቲዴ ልትላከው ክምሰል ዐለው ለልትአመር ቱ።